Wangdam mulan de anmei. Tüome, wangshim phawu, tiapu, 75 Platinum Jubilee, shutjing yakjongpu nyu, hüke shiyange nyanpa, hüyange, tiapu, speaker, hüyange, iphei jamme tapu, hatüo Jubilee jingne, konyaolak jingne tapu speaker lan, pangjim staff lan, ünyu, hatüo, Wakching pumeinok, me nyumbam puyange, shaoshanpalan, shaoshannyulan, hüke shiyange, ang hei, chairman puyange chingwoipalan, ünyu teman phei, wangshimpa, ishi teipu, Paije Chingang, Advisor to the Geology and Mining, Government of Nagaland, hüyange iphei jampu temjing staff lan, hüyange temjing, ju yong, shimpa yahalan, je naolan, teman moilan-e hipak mei, yan mei jingne, Kahwang minyong ha, hüke shiyange, Jubilee, 75 Platinum Jubilee, tüo salam mongmei, tinok nok sampu, yanpu jen tamnang, hüyange, yanno, teitüowe, hatüo Jubilee, taitam üyong ja me, hantam jingne, nyam nyam she, nu yong mongmeiye, yong ngohnang, tüokhema taitam program tempalan-e, taitam hantam jingne, minyong phapu mongmei ngaolan jai tamnang. Ütam ja hatüo program me hanyang ngohnang. Paije Chingang nyumpa WPFC me ütam ja, temjing a shinglak hüyangpoi ütam ja, hatüo pei ngohlan alolan-e, hangkipu. Pumeinok-e yete ngohnok hüyangpoi, temjing pumeinok, Wakching pumeinok-e eppu fellowship. Tüome, nang-o, nyumpa toishao lingkei she, üte nyingyangki pumeinok kaiye, nyingpu tapu tening i wangpeng nga. Ngoi ngohnang Wamnyu Baptist Fellowship me, tüokhema ükhung te ja me, repeat ne meng yenang. Sha teman-e, taitam hanyang oke-a, taitam te, yelakpe, hüke lei yeha. Wakching shekolan jingne yoplak shingohnang, tüokhema hatüo jingne, wangman-e yoplak, tüo shao me Kahwang ngao ja leikenang. Galatians chapter 3, verses 26, 27, 28. Galatia üpong 3, üleng 27 mepu 28, hüke ikenang. Hangjingne, numan hangshin Khrista me bapti ngoh, numan-e yoi nyingnyingke Khrista o onang. Tüokhei Jehudi hei Greeklan nyipa me, ra hei pumei nyipa me, ra hei pumei kahtalan nyipa me, sheko hei netan nyipa me, hanghi yoyo yo yenang. Hangjingne, numan üshei Khrista Jesu me ja shing. Sha tüo Kahwang ngao te, leiwante, sha shekolan jeng, teman-e teitüohnang. Teman-o menje jaipu, hüyange ngepu, hüke shiyange, pupalan-e ipu, teman-e jaipeyangki, shekolan, temjing shekolan, hatüolan jenge, sheko ja, iya, hante hei lailak. Yengte laine hei pu ja, üjikema iya, üye kahhamne hei pu ja. Tüo yaphan me teman-o jaipeyangki, hüyange tüowa teman-e ngepeyangki, menje. Tüokhei hatüo, lilie shaji, Kahwang shüpshe, hatüo Khrista shüpshe kaiye, tüowa shaji, ang tüoyange, sheko netan, tamhanpu yenangpu kaiye sha-a, temjing me, temjing shekolan. Iman-e woinyu ümei ne, ma ngai ngenang, officer ma ngai ngenang, juteih nahlangpu woinyu ümei ma ngai ngenang, tüokhei hatüowa Kahwang shüpshe kaiye, hatüo Galatia üpong 3 üleng 27, 28 me iukie. Aoyinne Khrista me bapti ape iman üshei Khrista o, oyange ngohnang, hüke sheyange. Jehudilan hei Greeklan nyipa me hango yoi yeji, ra hei pumei kahtalan nyipa me hango yoi yeji, üjikeme sheko hei neta nyipa me hango yoi yoi yenang ja Khrista me ja ja. Shiuki teman tenyih me peiye, hatüo 75 Platinum Jubilee. Tüo min me teman-e, teman juteih me, mi ngao me u mindset. Sheko a hangling ok ne, aji me sheko ja tai da. Shipu tao, teman-e tao wüntüoh ha, hüke shang shekolan ne sha aji chance pha ha. Tenyih hengpu ngao ipu kahta ja iwe quality ngoh ya, quality ngoh me sheko to chance phalak. Tüokhei me tenyihpu hatüo Platinum Jubilee me wang-a, temjing-a sheko to. Sheko na ha ja she tang ha hüyangpoi, shapa shekolante. Hipak ümei pha-o she, tao yelakpe. Pao inang. Tüokhei, sha teman-e tao yoplak jingne, hüke ngaomük ikenang. Khungte tao yoppe tonang. Temjing Wakching shekolan, sheko jachipa shottan kei, netalan, ülao mpeilan, moilan jam jam yong kei, tao request mengnang. Teman-e, hüke temjing shekolan jingne ke yop pha, teningpu hatüo 75 Platinum Jubilee, hatüo ngoiyang phei me, hatüo phei ma, temjing shekolan-a, juteih nalangpu. Woinyu ümei. Chingshao te minmeng peitampupa, sheko na aji. Hüyange minmei peitampu sheko ne. Hüke sheyange, mission kahshao me, Kahwang mission kahshao me yongpu. Hüyange Mary kih-e, kandam mongtingpu, sheko. Tüo ma ngaitampa, üne nyaipu sheko ma ngaitampa. She teman-e, iman shotte tamante, yong-o lan teman-e, iman temjing shekolan jingne ke jam yop pha yo. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangdang üjaopa, tapa üyin Kahwang. Nange pha tampu, hipak ümei, üyin meipe jamshe, tia. Hatüo me, Wakching shekolan jingne she, yoppe kümlak hipak pha tampu hatüowa. Nange moimanpu hipak ja she teinang. Üjao üyin Kahwang, nang minyongpoi. Lintepoi hipak me, pupalan-e, shekolan-a, hangyo yeling okkepa-e, kahta hei talak ye, hante hei lailak ye, aji kema yengte hei lailak ye, iman hüke tei ngohyangki. Hüyangpoi, nang shüpshe, nang kenpu, nang pungao mei kaiye, hatüopa chingshao me, hatüo chingshao shekolan, advance menge, shingeman-e, okkeshange, woinyu mei ne, gazetted ne, lam lampu sipai ne, police ne, tai okpu ngenang, üpa nang minyongpoi. Tüokhei sha-o, hatüopa 75 Platinum Jubilee. Tüo shoyang phei me, hatüo chingshao me, hatüo chingshao shekolan, mapu üjoi yong. Hatüo chingshao te minmei yahpeipu, nang mission kahshao me yongpu. Woinyu mei, ma nang li ngaitam pha. Üjao üyin Kahwang hüke sheyange üne nyaipu. Kahtalan-e, Wakching shekolan meinangki. Hatüo ao jing shi, Wakching shi, Wakching üja sheyange, kahtalan-e, meinangki shipu, minmei yahpu shekolan, ma ngaitam pha-o she. Tia hatüo me, Wakching shekolan jingne, nang mepu moinyike, Jesu min-o yopnang tolan, üshei üpa, nang monge yo. Amen.